بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Вай тахана ли дийца лерина ду кегийрхошна, вай дай бух буьйсуьйтуш, бовзуьйтуш, адам муха хьесап дина адамах нохчий Ӏилмано, нохчий Ӏедало. Вай Ӏедал мостагӀчо дохадаллалца, вай адам муха къастош хилла. И орам бу дукха генара дуьйна хьабеанарг. Вай пайхамар валале, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха хилла баьхкина Дала бахкийтинчу пайхамаршкахула, Ӏалайхиссалам, иштта вай дайша хьалъяхьийна жовхӀарш ду нохчий Ӏилман чохь, нохчаллин чохь, бух а Делера болуш, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха доцца эр ду аса, мостагӀаш вайна тӀе ца дуьйцуш во хӀума а дац, акха нах хиллий а, 200-300 шо хьалха бен ийман ца диллиний бохуш, шаьш чайнара хьекхош йолу чан кӀорний, яа дог деш чано хьакхийна а волуш санна, шаьш вай дайар, цунна бакъонан бух билла гӀерташ, вон мел дерриг, харц мел дерриг, цу харц наха, цу харц империно вайна тӀе кхоьллина лаьтташ ду. Шаьш цаьрга кегий нах Ӏехадайта мегар дац. Вай дуьйцун дерг цхьа кӀеззиг. Вайна баккхийчара дуьйцуш схьакхаьчнарг. Кхунах лаьцна Шеларчу Соип-моллас, Дала къинхетам бойла цунах, цо 100 шо хьалха ГӀойтӀахь хиллачу гуламехь дийцина ду олуш ду хӀара. Вай хӀара вай баккхийчара дийцина хьаэцна ду. 20 шо хьалха, тӀом балале, шолгӀа тӀом балале, вай яздина, иштта цхьа тептаре даьлла а дара. ХӀинца кхунах дерг, и хӀун ду вай ала гӀертарг? Нохчий маршо йолуш, цуьнан Ӏедал лаьттачу заман чохь, цуьнан даьхна къепе, низам ду хӀара. Адам, адам хиларе терра, диканаш а, вонаш а, нийсонна тӀаьхьахӀиттинарш, нийсонна дуьхьал бовларш массо а заман чохь хуьлуш бу уьш. Ийман дерш, ийман доцурш, олу-кх вай, ийман, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар веанчул тӀаьхьа. Цул хьалха а ма хиллий иштта къастам болуш. Цу тӀера ду, орам цигара болуш, вай дайша адам доькъуш хилла, наххий, лайий. Шайн къомах, шайна юкъахь долу Ӏадат иштта хилла, цуьнца хӀоттийна къепе хилла, и низам бохург ду вай маттахь. И нах а кхаа декъе боькъуш хилла шайна юкъахь. И лайш а кхаа декъе боькъуш хилла. Адамаш хиларна. И кхо дакъа декъара хьекъал царна дуьстина хилла. Нах кхаа декъехь берш: хьалхарниг къонах ву, и лакхара хьекъал долуш верг ву. Цул тӀаьхьа вогӀуш верг стаг ву, цул тӀаьхьа вогӀуш верг кӀант ву. Ерриге хало, мехка тӀе беана бала, дика-вон, дерзоран бист кхаччалца, и хало оцу кӀентий, кегийчу нехан белшаш тӀехь лаьтташ ду даиманна. Уьш ша оцу метте кхойкхуш бац цхьаммо а, шайна хаамах хиъна дӀабоьлхуш бу уьш. Шайн юрта уггар хьалха, хьашт делахь, лулахойн юрта. Иштта ву кӀант, оьзда а волуш, эхь-бехк а долуш, шен мехкан йоӀ-зуда шен нана, йиша санна лара а лоруш. Шен йишина, шен ненан аьндерг, халахетан дерг ша олуш а доцуш. Иштта шен цӀийнан баккхийчеран юьхь ларъеш. Ваьхна ву нохчийн кӀант, тахана а хила везаш ву. Малдала йиш йолуш дац вай. ХӀара дуьне нисса бӀостанехьа дирзича а, вай бакъо яц галдовла а, декъаздовла а. Стаг мила ву? Стаг дӀакхоьхьуш ду. Стаг хила хала хӀума ду. Стаг хилар йоккха юьхь ю, доккха жоьпалла а ду. Оцу стагах волуш ву и къонах. КӀантах хуьлуш ву стаг, стагах волуш ву къонах. Жима волуш дуьйна лардеш ду. Бер лахь дуьйна, кӀант волуш дуьйна сий, юкъара ларам, эхь-бехк, оьздангалла. Иштта оцу стага дӀакхоьхьуш ду тӀаккха массо а долу, шен куьпахь а, шен юьртахь а, шен махкахь а долу дика а, вон а. Иза иштта дӀавоьдуш ву, ша дан дезаш цхьаммо тоьттуш вац иза. Шена шен кхетам, шен нахаца долу эхь-бехкаца, ларамца, оьздангаллица дӀахӀуттуш ву и стаг. Шен чуьра доьзал ара а боккхуш, кӀентий белахь. Нехан дика-вонехь хуьлуш ву иза. Нехан дика-вонехь кхоьлина хуьлуш ву иза. Шен дика-вонехь таьӀна хуьлуш ву иза. Вай дайша олуш ду: нехан тезета юьзна ма хьолахь, сингаттам болчу нахана хьан юьхь тӀехь хьо самукъадаьлла хилар гатам бу хьуна, олий. Хьайн тӀе, хьайна вониг тӀедеанчохь, кхоле ма хилалахь, нехан дог оьцуш хилалахь, велалой хилалахь, хьайна бохам беанчохь, тезет хӀоьттинчохь. Иштта кӀант, оцу кӀантера стаге кхочуш, тӀаккха да хуьлий. И да хилча, цул тӀаьхьа иштта дӀавоьдуш цунах наха хьалха а тоттий, цуьнгахь там берг, сов верг, сов воккхий, куц дерг, кеп дерг, юьхь-сибат, нахана юкъа ваккха товш верг, вистхила хууш верг, хьалха а воккхуш веш ву и къонах оцу наха, оцу стегарша. И къонах хьалха воккхуш веш ву шайн хьашташ кхочушдайтархьама, шайн гӀуллакх леладайтархьама. Ткъа къонах мила ву? Къонах къоман юьхь ю. И кӀант а, и стаг а оцу къонахчунна тӀаьхьахӀуттуш ву, цунна муьтӀахь хуьлуш ву иза, хӀунда аьлча и хьалха ваьккхина къонах а оцу наха шаьш хоржуш ву. ТӀаккха шайн хьашташ, шайн гӀуллакх кхочушдайта хьалха воккхуш ву иза. Къонахах дийцина дуккха а ду. БӀо гӀаттийнарг, мостагӀа бӀо юхатоьхнарг, къам гӀаттийнарг цхьаъ ву аьлла вай дайша. Иза ву и къонах. Муьлхха борша стаг хуьлуш вац къонах. Къонах хила дукха къахьега деза. Хьекъал уггар хьалха, хьекъал хила везаш ву иза, нийсонан да волуш, адамашна юкъахь латтош. Нийсонан да. Иштта цунах дийца дуккха а ду, вай дийцина меттигаш ю, вай а, вай хьалха дӀабаханчара а. Иштта бу нах кхаа декъехь, кхаа хьекъалехь. Лахара хьекъал кӀант, буьйда ду цуьнан хьекъал, кхуьуш ву иза. Юккъера хьекъал стаг, лакхара хьекъал къонах. Иштта кхаа декъехь бу тӀаккха леш, лайш олуш болу нах. Нах бац уьш, лайш бу. Оцу нахах хьабевлла а хила тарло уьш. Царна юкъара хьаваьлларг хуьлу царна юкъе ваха воккхуш. Оцу нехан дукъ дӀакхехьа доьналла, ницкъ, ийман, эхь-бехк ца тоьуш верг. Шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавозуш верг. Ӏеса стаг, таханлерчу кхетамца. КӀилло стаг, пис бӀаьрмециг стаг, аьшпаш буттуш верг, и лешна юкъе ваха воккхуш ву иза. Хьанах велахь, да муха велахь а, цуьнан дахаре, цуьнан харжаме хьаьжжина. Иштта леш бу тӀаккха. Леш бу кхаа декъехь, шайн хьекъалца буьстина. Лахара хьекъал дерг Ӏуьта ю, юккъера хьекъал дерг харданг ю, лакхара хьекъал дерг Ӏуьта бож ю. ТӀаккха тӀеман заман чохь Ӏуьтанаш могӀара бӀахой хӀиттош бу, царна тӀехӀоттош харданг ю, оцу лешний а, оцу наханий юккъехь юкъаметтиг лелош хӀоттош хилла бож. ХӀунда аьлча и бож хьекъал, лакхара хьекъал долуш ю, лай велахь а. Цунна хьекъал хиларна, нисса оцу наха шега хьааьлларг оцу лешна дӀакхачо хаьа цунна, оцу леша деш дерг а, оцу тӀехӀоттийна харданго хьаолуш дерг а нисса юхакхачо хаьа цунна нахе, гал ца доккхуш. Хьекъал долуш ю и бож, амма ша лай ву иза хьекъал делахь а, дезаршций, лаамашций. Са кӀезиг стаг ву иза. Бакъ ду, оцу лешна нисбала меттиг даим йитина вай дайша, и вай дайн нийсо хилла. Дохко ваьллий иза, дитиний цо кӀезиг хӀумаш, сахьар хӀумаш, Ӏеса хӀумаш, нахехь ца товш, ца догӀуш долу хӀумаш дитиний цо, юханехьа юха воккхуш хилла наха шайна юкъе хьал. Иштта дӀа а кхайкхадой, ваха воккхуш хилла лешна юкъе, иштта дӀа а кхайкхадой, хьенех цӀанвелла, шен декхарх ваьлла олий юхавоуьйтуш ву, шен метта дӀахӀоттош ву. Иштта лаьттина къепе ю вайна юкъахь, нах гӀарчӀ аьлла, мал ца балийта латтийна ду иза. ТӀаккха мелла доцца дуьйцу вай. Таханлерчу дийнахь хаттар хӀоттор ду тӀаккха муьлххачо а. Тахана муха къасто веза оцу нахах и лай? Хардангах кӀант муха къасто веза? Ӏуьтанах кӀант муха къасто веза? Хардангах стаг муха къасто веза? Божах къонах муха къасто веза? Иза а вай жима тидам бичахьана гуш хуьлуш ду. Хьаоьцур ву лахарниг. Ӏуьтий а, кӀантий. КӀант вай хьалха ма-аллара, массо а дикачу меттехь лаьтташ хир ву ша оьшучу меттехь. Цхьаммо шега бохуьйтуш, тоьттуш доцуш, воккхачу стеган догӀанна дош лорур ду цо, некъ хадор бац цо, йоӀан, зудчун а сий лардеш хир ву иза, царна вошалла латтош хир ву иза, миччахьа кийча волуш. Духарца а, вахарца а, варца а, маттаца а оьзда хир ву иза. Хьуна оьшучу метте ахь кхайкха а ца оьшу, хьуна гӀо деш юххехь лаьтташ хир вара вахана. Иза ву нахах волу цӀена кӀант. Иза ву вай сийлалла, вай оьздангалла, вай дахар и ду. Нах болушшехь, нохчийн дахар ду иза. Амма мотт буьйцуш ву и санна, тахана и Ӏуьта муха хуьлуш ю тӀаккха? И Ӏуьта миччанхьа ваха хуьйшур ву беалар. Беалар ваха хаар эхье лоруш ду. Догу голашна тӀе ваха а хуьй, ваха лахлой. Эрчу волий ваха хаар. Миччанхьа а хӀуш пуштнехь ду, хӀуш юуш. Наха воккхачу, нахам эхь дацара, нахам эхь ца хетара суна бохуш, шегахь эхь ца хиларна, нахаца эхь хир дац цуьнан. ТӀаккха зударшца, мехкаршца, забарш ю ша бохуш, меттица мотт бостуш хир ву иза. Ахь шен гӀо де аьлча, меттехь дац, зӀамогӀале хӀуттур вац, цхьа а йиш яц шен, вон веш ву ша, эр ду цо. Ахь шега де аьлларг деш хир вац иза. Хьийзор ду цо иза. Иштта къаьстар ву хьуна оцу кӀантаха, къаьстар ю хьуна и Ӏуьта. КӀант волчу стагана шега хӀума де аьлча хаза а хеташ, дозалла а деш шега алар, воьду и гӀуллакх дан воккхачо аьлча. Дуьхьал ца луьйу воккхачунна. А Ӏуьта дуьхьал луьйр ву воккхачунна, зудчуьнга а, воккхачунна а луьйр ву дуьхьал, къийсалур ву иза. Ткъа кӀант волуш, кӀант ша бакъволахь а, тӀаьхьа воккхачун дош ца дохуш, шен ларам болуш цуьнца. Хьо дӀахилча кепара хьоьца хьан хуьлуш бу кегийнаш? Нах бу хьо дӀахилча кепара хьоьца хьан хуьлуш? Иштта къаьстар ву кӀантаха, кӀант иштта къаьстар ву, цунах къаьсташ йолу Ӏуьта иштта гуш хир ю. ШолгӀа хӀутту тӀаккха хардангий, стаггий. Муха къасто веза и шиъ? Вай хьалха ма-аллара, дика-вонехь лаьтташ хир ву стаг. Цуьнга цхьамма хӀума баха а ца деза. Миччанхьа оьшуш карор ву иза, сагӀа доккхуш карор ву иза, гӀийлачуьнга хьожуш карор ву иза, бакъонан тӀе хӀуттуш карор ву иза, нехан дика-вонехь карор ву иза. И ву стаг. Шен доьзалга масалла а хилла лаьтташ волу стаг ву иза. Доккха дукъ шена тӀехь долуш. Шен там лоьхуш вац и, шен дегӀан там лоьхуш. Юкъарчу хьолан там бу цо лохуш берг. Ткъа харданг муха хир ву тӀаккха? Цунах къаьсташ ву. Нехан дика-вонехь хир вац иза. Массо а хӀуманна тӀехь шена пайда лоьхуш хир ву иза. Аьшпаш буттур бу цо, дош дохор ду цо, ямартло йийр ю цо хьуна. ТӀаккха шен ца хилча меттина, ша дан дезарг ца дича а хьийзош карор ву хьуна иза. Иштта доцца ала. КхозлагӀа тӀаьххьара къонах ву, нехан корта болу. Бож ю, Ӏуьта бож, оцу лаьшший корта болу. Къонах вай ма-аллара, нахана вуза а вевзаш, дош дош а долуш, оьзда а волуш. Нехан хьашташна араваьлла а волуш. Сий долуш, эхь-бехк долуш, ларам болуш, вевзаш волу къонах волуш волу стаг. Лакхара хьекъал долуш, ийман долуш. Амма бож ю хьекъал лакхара долуш ерг. Лай ву иза. Шен дахаран дезаршца лай ву иза. Цуьнан хьекъал кӀорга ду, цо стаг Ӏехор ву. Масала, и нах, къонах волуш волу нах волу стаг хьаким хилахь, я цуьнца схьа дика-вон хьан Ӏоттаделлехь, цуьнца Ӏоттаделла дика дӀадерзор ду хьан цо. Хьуна дерзийта меттиг карош къонахчо. Хьаким и ваханехь, хьан гӀуллакх дийр ду цо хьо тӀе вахча. Шега ца далахь, цхьана тӀехьажийна хьан дог оьцур ду цо. Ша ваийтина алахь, цо гӀуллакх дийр ду хьан аьлла. Цо дог ца оьцуш вохуьйтур вац, хьашт хилла шена тӀевеана стаг. Милла велахь а, зуда елахь а. Амма и хьаькам бож нислойла иза. Я хьола да нислойла иза. Хьаькам хилахь, хьан гӀуллакх ца деш, хӀума хьийзош, хьоьгара цхьаъ яккха гӀерташ, хьоьга болх балийта гӀерташ. Зетка олу, болх бу иза. И хьоьга кхаъ бу иза болх аьлча, и кхаъ баккха гӀерташ хьоьгара, хьийзор ду цо, хьан гӀуллакх муххале дийр дац цо. Ахь шена там ца бича, ша хаста ца вича, шена хьо хьаста ца велча. ТӀаккха хьола дай велахь, хьола дай бац, уьш хьола лай бу. Хьола дай нах бу, шайгахь хьола даьхни долуш бу. Ткъа лайш а хьола лай бу. Оцу ахчана а, хьолана а лай бу уьш. ДӀа ца хецало цаьрга. Миска нахах ца беза уьш. ТӀаккха миска нахана юхалург, гӀо дар хӀума а дац цаьргахь. Хьаькам хилла тӀе вода, хьан гӀуллакх ца деш, дог даьтта вогӀур ву, ваза велара со кхуза бохуш. Цуьнан цхьа хӀуманна хьашт хилахь, тӀаккха а юьхьӀаьржа хӀоттор ву цо, хьан дог ца оьцуш. Хьуна доцурш тӀе а кхуллур ду цо. Мотт-эладита а цаьргахь гур ду вайн оцу лаьшкахь. ТӀехьашлера цаьргахь гур ду вайн, стагана тӀехь доцург кхоллар цаьргахь гур ду вайн. Нах болуш нах хӀун олу? Вай кегий долуш баккхийчара цхьаъ дийца волавелча, ле волавелча, гӀийбат олу цунах, тӀехьашлера олу цунах. Мотт-эладита олу вай. Хьан дӀавала ма дийца и хӀумаш, дода а вай кхечанхьа дийцалахь, тхоьца ма дийцалахь уьш. Эхь дара и дийцар. Тахана жимма телхина доьлу, талхаза цхьа а хӀума ца дисна. Цундела вай самонна ду, вай бохуш дерг а, вай бух бовзийта а. Вай кегийчарна вай дахар довзийта а, шайн дайша лардинарг хӀун ду хаийта а боху вай. АллахӀ Дала вай тӀаьхье беркате йойла, Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла Цо вай, Ша реза волчу некъа тӀехь чӀагӀдойла Цо вай, диканиг хьалоцуш, диканиг даржочех а дойла Цо вай. Ӏадика йойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.